Buorre beaivi. Mun lean Guovdageainnu sátnejođiheaddji. Muhto dieđusge mun in leat leamaš sátnejođiheaddji agibeaivvi Guovdageainnus, dahje iežan eallinagi. Mun lean álgán iežan bargoeallima dalle go ledjen 16-jahkásaš. Ja lean leamaš oalle ollu mielde dán rádjái sihke priváhtaeallimis ja maiddái politihkas. Dan maid mun muittán dalle go mun šadden bajás Guovdageainnus, de lei dainna lágiin ahte juovllaid áigge na, ii dat juovlamuoraid dalle gávdnan, dalle soittii, mis jus soittii leat buorre olmmái boahtime Suoma bealde dahje Álttás dahje gos dal de, de soittii deike midjiide mánáide ráhkadit juovlamuora. Muittán hui bures min viesus gos mun šadden bajás, doppe lei hui dábálaš ahte galggai juovlamuorra juohke juovllaid. Ja mu áhčči lei hutkás olmmái, ahte viežžai soagi meahcis ja gaskasiid čuolai ja borii ráiggiid dan soahkái ja ráhkadii juovlamuora. Čiŋahii dieđusge, dat lei go dan ja nie dat lei mis dat hui fiinna juovlamuorra ja illudeimmet dainna. Muđui mu bargoeallin lea leamaš, mun lean rámbuvrras bargan oalle guhká. Guovdageainnu Samvirkelágas, lei namma dalle nu go mun álgen. Mun álgen 76:s dohko bargui. Bargen 36 jagi. Lean dieđus leamaš eará doaimmain maid. Mun lean Guovdageainnu suohkana dollačáskadeaddjin leamaš 40 jagi. Ja mus lea ollu vásáhusat juste dien suorggis. Dat leat ollu muittut. Mun ollejin dan ahkái go in sáhttán šat leahkit mielde ja danne mun heiten doppe. Dál mun lean sátnejođiheaddji Guovdageainnu suohkanis. Ja dat várra bođii das go mun álgen iežan politihkalaš doaimma dahje karrieara go ledjen oalle nuorra olmmái. Dál lea guđát áigodat go mun čohkkán dál suohkanstivrras. Ja dieđusge mihttu lea álo leamaš beassat bajimus stullui. Ja das mun lean dál. Ja goit vel golbma jagi galggan leat das. Sávvamis mun válddán ja nagodan ollu buriid doaimmaid bidjat johtui Guovdageainnus dan gaskkas go barggan dainna. Dat lei nu go mun álgen rámbuvrái bargat, mun ledjen dalle 16-jahkásaš. Ja mu vuosttaš bargu lei doppe buđehiid coggat, stuorra seahkain bidjat smávva bussiin olbmot sáhtte oastit. Áigi lei dainna lágiin dalle, rámbuvra fertii oastit sisa dakkár gálvvuid hui ollu, nu ahte galge bistit dálvvi miehtá. Mun in muitte juste man galle tonna lávejedje boahtit rámbuvrái juohke jagi, juohke čavčča, muhto dat bohte, dat ledje oba ollu seahkat. Ja mu bargu lei guottašit sisa daid seahkaid ja ožžon dieđusge hui buori hárjehallama dakko, deahkit gal sturro go dakkár bargu lei. Ja ledje eará gálvvut maiddái go jáfut, sohkarfáriinnat, dat bohte stuorra biillaid mielde Suoma bealde, bukte deike sohkkariid. Dat ledje maid oalle máŋga pálla mat galge bistit dálvvi. Dieđusge go mun álgen bargui gal ledje juo guorbmebiillat, ii lean šat dat buldosaráigi dalle, muhto dat lei ollu seamma systema dalle. Go gávppašii sisa dálvái, de fertii ollu oastit. Dalle lei maid gávppašanvierru veahá earálágan olbmuin go odne lea. Odne mii gal mannat juohke beaivvi finihit rámbuvrras oastit dan maid mii dárbbašit just dan beaivái. Dalle gávppašedje olbmot nu ahte bisttii gálvu oalle guhká. Muittán dat lávejedje boahtit skuteriiguin rámbuvrái, devde reagaid. Ja dat gálvu bisttii dieđusge oalle guhká, maid dat gávppašedje. Nu ahte dat lea rievdan oalle ollu gal dat jáhkkimis. Dat rievddai juo ollu dan 36 jagis maid mun bargen. Mun jáhkán dál lea vel áibbas earáláhkai rievdan, dat várra gálvobiillat bohtet máŋgii vahkus buktit gálvvu. Nu ahte mun maid muittán go mis lei Guovdageainnus meieriija, ii dat dalle vuvdojuvvon rámbuvrrain mielki. Muhto meieriija lei doppe boares internáhta duohken, dahje dan skuvlainternáhta duohken, nie unna lanjaš gos olbmot sáhtte mannat mielkki viežžat, muhto fertii spánnja mielde. Nu ahte mun gal muittán hui bures ja dieđusge doppe gos mun šadden bajás dan ruovttus, mis gal ledje iežamet gusat ja moadde sávzza ja mis vel vuoncát nai leamaš, ja dan gal in dieđe leat go nu beare máŋgasis Guovdageainnus leamaš. Muhto dat ii lean gal nu beare guhká, muhto mis ledje goit, nu muittán mii láviimet moniid oažžut juohke beaivvi. Na nie dat lea leamaš dat eallin. Muittán maid hui bures, dalle mun gal ledjen juo oalle stuorra olmmái, na, oažžu lohkat militearaagis. Ii dalle lean vel dábálaš ahte buot viesuin Guovdageainnus ledje telefovnnat. Dat lei nu go ruoktot galggai riŋget gonagas bálvalusas, de fertii addit dieđu ahte dál livččii, lávejedje telestašuvnnat leahkit. Ja dat manne sániin de doppe ja muitaledje daid ruoktot, dál livččii telefovdna, na bohtet dohko ja de dainna lágiin fertii dalle birget. Dál gal oidno ahte, na, ii leat vissa beare stuorra mánát go dain lea mobiltelefovdna gieđas ja riŋgestit goas háliidit ieža, nu ahte dat lea rievdan ollu, vaikko mun gal iežan mielas in oro vel gal nu beare boaris, muhto nie dat lea. De ii mus leat eará go sávvat didjiide hui buori ja ráfálaš vuordináiggi juovllaide, dahje nu mo dadjet dárogillii adventsáigi. Atnet dal ovdamorraša iežadet lagamus olbmuide dán áiggis, vaikko mis lea dat dilli mii lea dál pandemiija geažil. Ii galggaše nu ollu olbmot čoahkkanaddat. Muhto finadet dal goit ránnjá guossis go heive nu ja oaidnibehtet leago buorre dilli olbmuin. Giitu.